Otu cho meleng-meleng am paya lincho. Hoga meleng-meleng am good evening nga viewers tarap. Firstly to nga ga subscriber tarap am nulam ngo hang hoga pado i, nula nga video ngam kej kogap nulam ngo hang hoga pado, nu subscribe mej kogap hang hoga pado. Hoga viewers tarap am nulam ka ngo video ngam nula ngam kaj do hoga ngo paya lincho nulam ngo padin ka. Hoga hel empel nga video nga ngo hara nula daily nga plus vlog sam hara ka kiri kaya tub ka, like lo jia tub ka, comment lo al al bo tap tap bolo comment lo ji tub ka. I hai ngo video nga nga ge content lig lugun al bo nga hai nupla o lig lugun content al man bo nga ka hai nupla. Hoga keji ka ha ke doi ku nupla hoga ham nula compromise matub ka, ham nula ke matub ka, ham nula esa hakam compromise madam mat ka, mane albo video ngam nula kat ka, albo video kuma ngam ham nula opo tuku ka al na. Hoga video ngam hara ngo daily vlog sam hara ngo upload mai nupla hoga nula hara video ngam kiri kaya tub ka. Nga ge yetu nga ge family, nga ge subscriber, nga ge channel ge family members, nula nga ge family member hoi nula nga ge family member jaisa hepa nula ngam subscribe ma patu. Ho nga viewers tarap nula kam subscribe ma manyo nga channel am subscribe ma tub ka. Ho pis video ngam hara kiri kaya tub ka, ngo video nga content ali ligun albo content na buai nupla. Ham nula kalai enjoy matka. Content al albo nga buai kumanyo kam ham nula ngam map maya tukup kal na i. Hal ngo anyo go nga so video so ngo sim ayum so lam ngo gogin. Hoga mele mele ngam paya lincho nga video ngam tais kogap. Nga so voice am tais kogap nga short video anyo go nga ge YouTube video so ngo upload main. Ho nula mele mele ngam paya cho tais kogap i, ho nulam ngo hang ngo ga pado, hang ngo ga nulam ngo keren ne do, nga ge hempok ne do nga YouTube videos. So true na i hoga ngo mele mele ngam hel anyo go ngo gogin nga hang benam am. Ho tap nyo nule kiri hara nga video ngam kaya tup kal na hel na i. Hoga mele mele ngam paya lincho ho nulo laga pun bo abe do banika. Paya lincho and God bless you all. Hoga thank you sabhi ko, bye bye. Oh take care aur vlogs video me paisa ka hel na i ke ke.